Paite Media entute tengteng a masa in na vek un chibai kon buk ahi. Hiai channel khatvei hon na et nai leh un na subscribe sak a, na share sak ding in kon ngen a, hon na et nawn nai hileh na tung uah kipahthu kon gen a, mailam un a leh hon na et zom sak zel ding in kon ngen ahi. Tuni a i gen sawm ahihleh, zan zek a FBI te makaihna technology sang tak zang a mun tuamtuam a misual kizom khawmte a matkhiakna thu toh kisai a zazaw deuh in i gen ding ahi. Masa in a hiai operation pen bangchituk a thupi a, bangchituk a lian hiam chih i gen masa ding ahi. Hiai operation ahihleh gam 18 huap a kibawl a kichi a. Hiai operation ahihleh zan June ni 8, 2021, Thawhlen ni a a neih uh ahi, Tuesday a. Hiai operation pen ahihleh gam 18 huap ahih manin a gam tuam dungzui in operation min a voh dan uh tuamsak ua, Operation Ironside ahihkeileh Trojan Shield bang a chi uh ahi. Hiai operation in kha Australia, South America, Middle East leh Europe chihte leng huam tel ahi. Hiai operation ah mi bangzah tak matkhiak a om hiam i chih leh, mi 800 valte bang matkhiak in om a. Huai banah mi kia hilou in a, car bang leng, car man tampipi bang leng, 55 valte bang matkhiak a om in a, sum bang leng, dollar 35 val matkhiak in om hi. Huai banah thau leng a za simte matkhiak in om a. Huai banah khamtheih kha ton 32 valte matkhiak in om hi. Huai a khamtheihte ahihleh khat chauh hilou in a, cocaine bang ahihkeileh cannabis, ahihkeileh amphetamines leh methamphetamines chihte bang leng tel hi. Huai banah cryptocurrency tam khop bang leng a matkhiak uh om hi dan in a gen uhi. Huai banah operation pen kha thuguk pen kua piak ahihkeileh hiai operation bawlna ding a kuate'n bangchibang a hih uh hiam i chih leh, hiai operation pen technology kizang ahih manin a mimal tak a thuguk pia bel omlou ahi tuak. Hiai operation pen ahihleh sawtpi tak a ana kipan khin ta. Ana kiplan mahmah khat operation ahi a, kum 2018 lai a ana kipan khin ta hi. Kum 2018 lai pek a kipan in a, hiai US dan lam enkaite'n kha Phantom Secure kichi company kha ana luh khia ahihkeileh ana raid un chin. Huai in kha hiai bang operation hon pian theihna ding a lampi hon sial in chin hon bawl ahi. Chih leh hiai Phantom Secure te'n bang hih uh hiam i chih leh, hiai Phantom Secure te'n ahihleh communication device ahihkeileh device kihou theihna ding bawl un chin. Hiai device pen kha device naran ahihkeileh device maimai dan hilou in chin, customized device, thil bang hiam a specific deuh bawlna ding a zat ding himhim a bawl uh ahi a. Hiai device te'n kha end-to-end encryption service pia uh. End-to-end encryption chih chiang kha a message a send tu leh a message a mu tu lou in kha bangmah hih theilou a, kikal a kuaman a message a sim theihlouhna ding a encryption bawl a om chihna hi. End-to-end encryption i chih chiang in a, hiai i chih bang a encryption hoih ahih manin a, hiai device pen kha muanhuai sa un chin, khamtheih te'n muanhuai sa un chin. Hiai pen khamtheih te leh misualte'n kha kithuzak tuahna ding ahihkeileh van order na ding, khamtheih order na ding, khamtheih demand na ding a ana zang uh chih dan ahi. A chih leh FBI te'n hiai device ahihkeileh hiai bangte, hiai device bangte bangchibang a hon zang kha uh hiam i chih leh, den a i gen sa mah bang in a Phantom Secure i chih in kha huai pen in, huaite a raid tungtawn ua kha hiai a siamte mah hon zang un chin, hiai a siamte mah hon guai un chin. Amau leh device hon bawlsak uh. Hiai device a bawl pen uh kha, device a bawl pen ua kha feature khat hon etsak un chin FBI te'n. A feature et uh ahihleh, amau a khamtheih hih, a khamtheih zuakte ahihkeileh a khamtheih misualte'n huai a zat chiang ua a message pen kha FBI te'n ana sim thei uh. Huai dan a, ahi, huai dan dia feature ana bawlsak un chin. Hiai device pen kha, huchi'n a FBI te'n a khamtheih zuakte kiang a va pe le uh kuaman gingta lou deuh chiang a, bangchibang a hih uh hiam i chih leh, a zuak sawntu middleman te kiang a pia un chin. Huai middleman te'n kha khamtheih zuakte kiang a ana zuak sawn uh. Khamtheih zuakte'n hiai device pen hon zat chiang ua kha FBI te'n a message uh ana mu un chin, amau ana en thei un chin, huai tungtawn a suizuina ana pan thei uh chih dan ahi. Huai banah hiai device bangziak a zang nuam ua, bangziak a hiai mi khel tatte'n zang nuam hiam i chih leh, hiai device pen kha bitchi mahmah ahih banah voice call leh camera feature chihte leng om lou a, huai banah end-to-end encrypted ahih ziakin a hiai pen kha ana zang nuam un chin, hiai zangtu kha gang group 300 valte bang om un chin, hiai device pen kha kithuzak tuahna ding a ana zang uh hi danin gen in om hi. Huai banah hiai gangte kha gam 100 val a om un chin, gam khat kia om lou un chin, gam 100 val a om un chin, hiai gang leh misualte'n message million 20 val a send te uh kha FBI te'n ana sim zel uh. Hiai bang device kha 10,000 valte bang zuak hiat a om in chin, tu leh la kha active lai kha 900 val bang, 9,000 val bang om lai hi dana kha gen a om in chin. Hiai device te kha Germany, Netherlands, Spain, Australia, Serbia gamte a kha active mahmah hi dana leng gen a om zaw mah maw. Huai banah operation, hiai operation pen bangchi sepsau hiam i chih leh, hiai operation pen police te'n amau gam chiat a ni kibang ma operation ana bawl un chin. Hiai operation na kha FBI, Australia Police, Europol chihte kha kikol, Europol i chih European Police chihna hi. Huai banah Australia Police te'n a gen nau a kha dan pua om motorcycle gang te lak a mi 224 val bang a gam ua man uh hi dana ana gen un chin. Huai banah New Zealand te'n ahih leh mi 35 man uh hi dana ana gen un chin. Huai banah Finnish police te'n mi 100 val bang man uh hi dana ana gen uh. Hiai pen kha suizuina pai lel lai in chin. Huai ahih mana kha hun hun pai zel ding a, hon chiang zaw sem ding a, lam in ahih manin a hon chiang zaw sem lam chiang leng poimoh sak leh gen thak zel thei ahi. Hiai tan tuni a ding i gen phot ding. Channel hon na etsak a, hon na subscribe sakte tungah kipahthu kon gen a, mailam un a leng huchibangin hon na hih zom sak zel un, ka kipak e.